Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчд бәәцин хату хог-бог хурадг полигон тосхлһна сүүр давулв. Төсвиг региона правительств болн «Цевр балһсн» компань бүрдәҗәнә. Өдгә цагт Хальмгт хату коммунальн бог хурадг полигон, җилд 100 миңһн тонн хог-бог эд-бод кедг чинртә комплекс болн цаг зуур хату коммунальн хог-бог цуглрдг нәәмн площадкс көдлҗәнә. Хог-богин реформин тускар келсн кемдән хог зөөдг бәәдлиг сән кевәр күцәх кергтә гиҗ региона толһач темдглв. Би эврән, мана һазрин улс чигн контейнермүдин площадкд овалгдсн хог-бог үзнәвидн. Иим бәәдл тогтаҗ болшго. Хурсн хог хурадг оператормуд бүрдәлһн хог-богиг реформин күцәх һол төр гиҗ Әрәсән президент Владимир Путин темдглсмн. Эн халхар кеҗәх көдлмшин сәәнәр кеҗ, күн болһн орлцх зөвтә гиҗ Хасиков келв. Хог-богиг альд чигн хайҗ болшго, эн кемд йосн эвдгдҗәнә. Эн туст федеральн некврәр даавр чаңһаҗана гиҗ Хальмгин Толһач немв. 2022-гч җилин така сарла административн халхар зөв эвдлһнә кодекс машинәс эс гиҗ машинә чиргүләс хог-бог буулһхла шоодврла харһхмн. Эн халхар ялыг зарһин сүүр угаһар шишлң зургудын болн видео тодлврар тәвҗ чадҗана. Келн-улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» төсв күцәлһн мана таңһчин делгрлтин һол халх. Энүг күцәхин төлә ик нилч күргҗәнәвидн. Җил болһн Хальмгт хаалһс тосхлһна болн яслһна кесн көдлмш давсн җилмүдин үзмҗәс ик болҗана. Эн көдлмшиг неквртәһәр болн сән кевәр кеҗәх улст ханлт өргҗәнәв. Хаалһин көдлмш җисәнд харш болна. Болв аштнь бидн кесг зун сән чинртә хаалһта болхвидн. Тиигәд кеҗәх керг туст теслт кергтә. Госавтодорт хамцу кевәр көдлмш кеҗәхд бас ханлт өргҗәнәв. Мана хамдан кеҗәх көдлмшин ашнь Хальмгин хаалһин отрасль делгрүлһн болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Иргч бембә өдр Хальмгт регионмуд дунд бүрдг «Бадм цецгин» фестиваль эклҗ, Лаганя районд така сарин 30-ас авн ноха сарин 6 күртл давхмн. Җил болһн кесг туристнр нарт делкән сәәхн гисн цецгәһәр һәәхәр ирнә. Бадм цецг цевр ухана темдг гиҗ тоолгдна. Сәәхн цецг бальчгта уснд урһв чигн цевр, ке сәәхн болна. Фестивалин өдр болһн онц болхмн. Гиичнриг опен-эйр асхн, олн зүсн шоу, аһарин моһан фестиваль, хальмг әмтәхн гисн хотын мастер-классмуд күләҗәнә. Фестивалин зураг эврә экранд үзҗәх сайтас медҗ чадҗанат. Эн керг-үүлдвр түрүн болҗ Хальмгин Толһачин седвәрәр иим янзар давулгдҗана. Хотл балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов Шапшукован болн Ипподромн уульнцст одв. Энд давсн долан хонгта ясврин көдлмш эклв. Эн уульнцс давсн җилә эдлврт орх бәәсмн. Болв көдлмш цаглань төгссн уга. Бәәрн әмтиг тогтсн бәәдл үүмүлҗәхиг би медҗәнәв гиҗ Тепшинов темдглв. Өдгә цагт болхла шин подрядн организац йилһгдв. Шинәс эклҗәх көдлмш Хальмг Таңһчин Толһачин дөңгәр болн эн объектд мөңгн йилһсн учрар эклв. Региона толһачин дөңгәр Гоголин, Физкультурн болн Кирбазарн уульнцар бас көдлмш төгсхмн. Ик Буурла района ветеринарин эрдмчнр зураһар давулсн шинҗлтин ашт долан бруцеллёз гемәр гемнҗәх хөд олҗ авв. Хальмг Таңһчин ветеринарин заллт Чограйн селәнә муниципальн негдлт хөд бруцеллёзар гемнсн учрар саглҗ керг-үүлдвр давв. Карантин болҗах һазрт района ветеринарн церглт эн гем сөрлһнә керг-үүлдврмүд давулҗана. Давҗах җилин эклцәс авн эн мана регионд хөд бруцеллёзар гемнсн һурвдгч йовдл болв. Мана хотл балһсур «Туурмҗин хаалһс — мана тууҗ» нерәдлтә автопробегин орлцачнр ирв. Ростовск государственн ик сурһулин шунмһа оютнр дуладад, герой нер зүүсн балһсдур эргҗ йовна. Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагла ик бәрлдән болсн болн дәәчнрин нер туурулсн һазрт сойлын, тууҗин зөөр хадһлҗ, баһчудыг болн бичкн үйнрт сурһмҗ өгхин төлә акц күцәгдҗәнә. Эн җил керг-үүлдвр Кавказин төлә болсн бәрлдәнә 80 җилин өөнд нерәдгдҗәнә. Орлцачнр Ар Кавказар болн Өмн федеральн округар давхмн. Элстд акцин орлцачнр төгрг ширән сүүрин йовудт эврә җисәнә тускар келв. Балһсна экскурст орлцҗ, «Дәәнәс төвкнүн бәәдлүр» концерт Элстин көгшдүдин болн эрмдгтә улсин интернатд давулв. Цаг зуур ноха сарин 5 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур цаг зуур самолетмуд нисшго. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәр көдлҗәнә. Ик Буурла Южный поселкин әмтн шунмһа кевәр хазна седвәр зурад орлцҗ, урднь көдәрҗәсн һазриг сән таалта ормд хүврәв. Һурвн җилин эргцд эн һазр бәәрн күн болһн тааста керг олдг сән таалта орм болв. Энд бичкдүдин наадг площадк, спортын әңг, йовдг хаалһ тосхгдв. Эн зурад бәәрн әмтн шунмһаһар орлцхла, бәәх мана һазр цааранднь делгрх гиҗ Ик Буурла района барин церглт зәңглҗәнә. Ода спортын туск зәңг. Одахн онлайн янзар цуг Әрәсән ведомствс дунд давдг шатрин марһан болв. Энүнд цуг мана орн-нутгас 240 шатрчнр орлцв. Хальмг Росреестрин һардач Дольган Бувальтинов болн энүнә дарук Рустам Наврузов эн ухана булг болсн нааднд дурта улс негдүлҗәх клуб бүрдәв. Хальмгин шатрчнрин «Ик Росреестр» нерәдлтә 35 күнәс тогтсн команд нүүрт һарв. Марһана ашт Росреестрин команд негдгч орм эзлв, федеральн казначейств хойрдгч ормд, Росстатын команд һурвдгч ормд һарв. Диилвр бәрсн команд кубок авхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай!